Ya'ahowu. Ya'ahowu. Ata kegiatanmu nati. Ah, utögi-tögi HP da'ide. Ah. Nah, bali. Au siga HP nati. Ai, e mua mai fu HP ta ba wewe eku. Yo taraya. Ah, tarai manörö-nörö manö. Kang dau khö masido facerita khö. Ah, atulö sa da'ö, ada bi dödö ai. O masido me na fuli labu khöda zabatö. Ana, bau ida sampai ke. Manö-manö, Bang. Mörö, mörö sasa uida. Ah, aja, Bang. Woi, bobo, ni ada pasti boy ya saya bata, fa manö-manö da. Ah, labu khöda. Lah. Ba wai terara dödö da fada sampo pengalaman tadi na. Ba, atulö le, atulö sa da'ö. Hele moguna khöda sibai ba tua da bale ba. Tola tacerita khö ba da'ö no mito, ya kan? Atulö, ba, na me föna da'ö. Asese labe manö-manö si mane da'a. Na ya da'asa, ai moguna föna ni da'ö. Baru uso HP. Lawa iro dödö, da'a, imane da'a, he. Da'a, ba, o masido la, da mai. Lao ai lö ma lö rö ma ho manö ma bai khö ma ya nö. HP, HP. Zane permainan. Permainan. Ba ka tau lawa. Ah, beli ba ka sama bi olifu ita da. Betul. La. Ba me no si otarai dödömö. Lau. Ba ereng dödömö, fek dödömö, gudro-gudro mege be, fa gui guhi ba lala. Ya, iya, bisu ama. Börö ba lö hale-hale oso wa fete cerita. Ba dia ta ara ku gino tu. Labu khöda maif. Da ube khöu sambua manö-manö de'u. De'u? Iri le te'u. Lau le. Te'u da'ana no arara ba gulidanö ya sai wö'i. Atua tamane ba? Atua, ahori itaögö zi siŵa Mariaka. U'ila wö'i Zami ama Zafeto. Ah, Zafeto ba Sami ahori itaögö. Labu le. Arara ba wö'i ya na bahasa zane tau. Bahasa khö. Lau le. Ya, ya, da'ö nö. Ikaoni nononia. Te'u no me. Te'u megeno. Yo he onogu. Abölö baga na öfondrondrongo niwa'ögu andre. Mamene iyo. Mamene iya be. Labu. Iyo ya'odo andre, ufaifai dödögu, mangazo-ngazo dödögu andre atua sa'e. Da ube khöu mene-mene andre. Lau. Na mofanö ndra'ugö i'otarai nahiada andre, ba böi fadröu-dröu. Angawuli furi. La. Böi doro. Böi doro manö. La, wa tadi. Angawuli furi. Eluaha da khönia tania ma. Ah, eluaha da khönia, ifatöla manö khö nononia. Yo ya ita andre oya si ai zama'ala. Musu ai tamane. Musu we. Lau. Lafa'ala ita. Labunu ai tamane. Labunu. Lau. Ba la'a. Na tola, döfa talu'i, ökhao danö ba da'ö. Lau. Döfa talu'i, khao danö ba da'ö. Lau. Döfa talu'i, khao danö ba da'ö. Ara, Ara, eluahania da'ö wa, oe sei da'ö? Eluahania da'ö, na so musu, kesödölö ba da'ö bini'ö. Na so sokuhiau. Ah, böi balo-baloi. Börö abölö sia ira moro khöda. Jadi na agaröu dögi, tola manö lakhamö ia. Tola lakhamö le, lö fakhamö sae möi ia bakha bini'ö ia. Lau. Ba mo ese musura ta tanya khö de'u ta. Ya musura khö. Lau. Ulö. Moyo. Ber ya de'u ta. Ah, iya tau ni. Lau. Mao, abölö satu mao sai. Nah, kanan ya ta siapa? Lö ila mai laba mao we. Lau. Ni tau kasihan na baki-baki ya tau we. Lö moruru. Da ewa oya musura. Da oya sibai musura. Lau. Samuza inötö, mate nina de'u megeno. Labu. Ndrö itanö-tanögö ba börö dödönia ononia, ono megeno. Ya ta'ila na sindruhu ia ndrö da'e, mene-mene da'a. Ba na karaha. Ba na faya-faya. Lau. Ndrö mofanö ia o'i. Nono de'u no. Nono de'u megeno. Isu'a-su'aigö dödönia na no irugi döfa. Itögi lalania ba ta? Lö'ö. Lö itögi lalania na sama ta öwi. Ai sai ba. Ya meka i, itörö manö. So sokohia to. Pali mo hoi ia demi kita. La. Ke, Mene-mene nia sama ilmu ya otak ni. Apa so manö musu? Apa so manö musu ba gulidanö? Padahal ila sama tu lo dania. Lain matu. La, oke. Andrö no megeno ba mato dua dröfa. Ana lö i'ila nasa ba da'ö. Ba so zo. Ba so gulö ba zinga da'ö. Zo dane ba le zamagi-magi ia. Zamagi-magi ia, iya. Buli. Ana ifatörö ia. La. Ana moruru. Fakhami rongo ta. Fakhami rongo. Awa tarö gulö megeno. Oi kado paginia. Töfu paya. Töfu paya. Lau. Ana ifahatö ia. Yu ana ulö taisa. Berarti kita gini ni fase kini. Lo, moloi de'u megeno ba ido oro göi fo. Gohi. Ia göi, gulö megeno. Lau. Hatö wöi falö hadi ido ia ulö megeno. Selama ia tamane wai. Tebai kamu ia. Tebai ikhamu ia ulö megeno. Harasa kini ya? Harasa kini. Lau. Harasa kini. Omo ia bakha ba naha si oföna megeno. Ana, moripa-ripa tödönia. Lau. Io na atulö sa. Abe na 2 meter na. Ibu fana. Abe na 2 meter. Lau ni. Oh, alu musu sa. Ana tesi tu. Da wai wa ina ku mesane. Sami tei ba, fatu. Fazo ki ku. Lalau ba lau zu. Doki. Na bini-bini udania. Udah no megeno ba. Masuk ba dödönia. Mofanö ia wöi sa'ae. Ia nörö-nöröi, ia nöröi misa ana so wakhe ba da'ö. Öndrö laza niha föna bale. Iya, iya, bale. Möi ia ba da'ö. Mangera ia. Ia lö ba da'asa ufanga möi khö gudögi sabua ba da'asa. Na bini-bini dania. Na bini-bini. Ada khö no megenone, mao andre göi. Lö oroma na mo ndra'o mao. Unehe da'ö ba? Unehe sibai. Lau. Na fa lima ngaröfa dania so ia sa, ba itokasi da'ö. Ara ikhamu da'ö sa, ba? Ikhamu da'ö. Mao da'a na i'ila wa so de'u da'a bakha ba zinga gowoto laza. Khao nahania, itaro-tarogö ba da'ö. Lima ngaröfa, i'otarai ba wadögini khao de'u megeno. Oh, itaro-tarogö. Oh, itaro-tarogö. Hadia khö no megeno sa. Möi baero de'u megeno. Möi faigi ngalai wakhe. Ya, mangalui gönia ba? Mangalui gönia. Lau li. Ana, oi ago huania ya ne megeno mao. Mao. Wawai sala göi mao bo ndra'u ya, dania göi ya. Da ba tola auri ia. Da ba tola auri ia. Lau li. Ba wanao ka mao, börö döla wakhe megeno ofatipa ia. Oh, tekai ba gahenia da'ö. Oh, tekai ba gahenia. Oh, apa? Oh, apa? Lö fakama ba bawania de'u megeno. Lö ikhamu wai. Lö ikhamu. Itörö narö döla wakhe megeno te'u megeno wai fuli ia bakha ba. Dor proses. Fuli ia bakha ba dögi. Selamat ya, wai? Selamat. Lau li, harasa kini. Ihö töi monönö no megeno wa'atua-tua de'u megeno. Wangera-ngerania. Wangera-ngerania, io, ana. Sindruhu sa mene-mene ninagu. Te'u da'a, wa'oya musu. Wa'oya musu. Lau li. Andrö no megeno sa'e de'u megeno. Itanögö ba dödönia sa. Itanögö ba dödönia. Döfa italu'i, ana ikhao nahania. Döfa italu'i, ikhao nahania. Ibesekö ba dödönia, irege mene-mene ninania megeno. Ana, lö tekiko ia sa göi. Ti da'ö ba oya sei dögi ba lazami sana. Da'ö na so gowoto laza. Gowoto laza, oya sei tenga. Oya sibai dögi-dögi. Gubernur dögi. Megeno cara woloi lö? Cara woloi, bini-bini ra da'ö. Padahal ha manö-manö tao bau. Oh, nyata ini na tao. Nyata. Kita kan? Da'ö. Jadi, da'ö no zi tobali duma-duma na mamene-mene zatua ba ndraono. Ba ndraono, iya. Tenga, tenga. Tenga fa'afökhö dödö zatua da'ö le. Tenga ba mo faya-faya. Tenga faya-faya. So da'ö na itegu ita satua da, imane khöda, "No da'ö wa möi fagim." Tenga fa'afökhö dödö zatua da'ö. Tenga afu bodo ita. Tenga afu bodo. Na ia khö dae da'ö nö, möi rörö manö, misa manörö-nörö. Möi agaröu kö ndra'ugö. Tenga si lö baga niŵa'ö. Tenga si lö baga niŵa'ö da'ö, si baga. Ba atulö sa da'ö. Ba tatörö tödöda da'a. Eluahania no ta'ila ba ginötö da'a na, ha fa'ohara so manö-manö si mane da'a. Eluahania tafuli tatörö tödöda hewisa me föna andre na kisah-kisah zatua. Iya, ba kisah zatua sehingga dania tobali ia göi lala wa'aurida. Wa tola auzu-uzu ira. Iya, wa tola auzu da satua da föna. Pengalaman da. Iya, so ulö si mai tau ia manö-manö andre. Ba biasa mo andre. Gak apa-apa, serah. Sawa gölua. Iya, sawa gölu le. Oke.